Ka Agatha Sangma kaba dei ka MP na Tura, ha ka sngi Palei ka 22 tarik Jylliew 2023, ka la leit ban jurip ïa ka PA Sangma Stadium, kaba la twa ka kynroh ha ka step jong kane ka sngi Palei. Halor kane ka jingleit jurip, la lap ba ïa kane ka stadium la shna tang dep, bad ka jingpynïeng ïa ki paia bad ki bim kam long kaba skhem. 6 mm rodkosa ring taria. Aro madam, ian indake manderangba gadake ia success ong·ja kamrangan. Yang di chona de mati uga bang·a. Ini be ya no bal. Mane ino skang kala beam dongja inode. Beam dongja ino. Rod dongja. Aro ino alamala maibakosan, an·chengkosan ino formako nimna bisongde kapaia. Aro ino mamung dongja ino. Kola ne ko piba misuka de bodo. अभी भी हम बोल रहे हैं, इसको मार के भी देखो, इसमें बीम नहीं, रॉड नहीं, कुछ नहीं। खाली फॉर्मा दिया है, ऐसा ही सीमेंट खोलनी से ना मारा हुआ है, कुछ नहीं इसमें। और ये है 10 mm का रिंग बनाना चाहिए था। 6 mm का रिंग बनता है इसमें, रॉड भी सही नहीं देता इसमें, ऐसा कैसा होगा? Ia companyba ian apsanko ka·a ma sir, mo. Ia apsan company ka Shillong Polo tarigipaba. Ua apsanan ong·aia. Da·o ia bung gen bangi somai namja. Da·on ong·a. Da·oni bung ong as kana an·ching walangkoba nikia mo. Conditionan namja. Condition kaba namja. Aro success ong·ja ia. Company aro taudi na sungdi jan di dia angaba jiba. Tingan nikenga salanti. Ia cementba nami on·ja. An·ching tari kapapaia. Aro mangsara di mona na.